Jilat kullakanaka, saneamiento, uraqi q'umachawinakaxa kunjamasa chillqtataski municipios markanakanxa, yaqhipanakasti ch'axwanakawa utjaraki, yaqhipanakanxa walja ch'axwthaptawi akax qurpa tuqinakata, linderonakampisa, kunaymani jan walt'äwinaka, ukatjamawa khaysa municipio Sica Sica markanxa, 30% ukhamakiwa sarantataski sasawa irpirinakapaxa yatiyaniwayapxaraki. El 30% de las comunidades ukkhaw saneataxi, ¿no? Saneamiento de tierras, uraqi q'umachawixa suyt'atawa Sica Sica municipio markana. Kunatix jan walinakaw utji qurpanakana. Anchitkamaxa 80 comunidades markanakatxa mä qawqhakiw uraqinakapa q'umachasipki, sasaw yatiyawayi concejal Marcial Huanca Mamani. Aka municipio de Sica Sican comunidadanakanxa problemas, jan walinakaw utji, ¿no? Problemas de linderos, para empezar con los municipios, incluso con el departamento de Oruro. Ukhamaraki, internamente también, ¿no? Entre comunidades, problema, entonces. Juk'ampi llakixa qurpa jan walt'äwi Oruro markampi. Comunidades Pucara, Panduro, uksanakanwa jan walt'äwinakaxa utji. Ukatjamaw Ministerio de Autonomías yanapt'äwimpi thaqataski askichäwi, sasaw qhananchawayi concejal Huanca municipio Sica Sica tuqita. Que se va a presentar ese proyecto, ahorita no recuerdo bien el nombre, ese proyecto, entonces el departamento de Oruro, la gobernación del departamento de Oruro va a tener 30, 40 días aproximadamente para revisar también. Ellos seguramente van a tener una contrapropuesta también. Seguramente nos van a indicar, era de tal sector, y nosotros también tenemos ya los puntos, ¿no? Y incluso hemos ido a verificar conjuntamente los hermanos concejales los puntos, los mojones de esas comunidades mencionadas. Saneamiento de tierras uraqinaka q'umachawi wasitat sarantayañatakixa, gobierno municipal Sica Sica markata mayt'aniwa INRA yanapt'añapa talleres wakicht'äwinakampi, ukhamata comunarios markachirinakaxa p'arxtapxañapataki, jank'achañataki saneamiento de tierras. Empezar en coordinación con los hermanos autoridades sindicales de Túpac Katari y Bartolina Sisa, orientar. Provincia Aroma markanxa comunarios markachirinakaxa jach'a jisk'a uraqinïpxiwa. Janiwa surcofundio sinti jisk'a uraqinaka t'aqhawiru puritäkiti. Ukhamwa yatiyawayapxi autoridades irpirinakapa.